Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Мүнөөдэр майн 4-дэ манай Буряад Уласай арадай уран бэлигэй улас түрын түбтэ ехэ хүндэтэ айлшад ерээд байна гээшэ. Энэ хадаа Ивалга нютагта 1936 ондо түрэһэн 87 наһатай Санжиев Александр Балданович, багшын ажалай ветеран, Россиин арадай гэгээрэлэй эрхимлэгшэ, Буряад арадай габьяата багша. Хани нүхэрынь хадаа Сэсэг Дармаевна, багшын ажалай ветеран, Россиин арадай гэгээрэлэй эрхимлэгшэ, Бэшүүрэй аймагай Шэбэртэ нютагта 1938 ондо түрэһэн 85 наһатай, мүнөө 63 жэл соо хамта ажаһууна. Гурбан үхибүүдэй гарыень ганзагада, хүлыень дүрөөдэ хүргэһэн, зургаан аша зээнэртэй, 11 гушатай, айлайхи айлшаар буугаад ерэнхэй. Танилсаябди. Сайн байна. Александр Балданович, өөр тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Ямар нютагайбта, яагаад өөдөө томо болоһомта? Би Санжиев Александр Балданович гээшэлби даа. 1936 ондо түрөөд, Ивалга дээрэ бага наһамни үнгэрһэн. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэб гэхэдэ, хүгшэн эжымни хэлэдэг юм һэн даа: шимни һургуулида һураад лэ, һайнаар һураад лэ, эрдэмтэй болыш даа гэжэл хэлэхэ. Тиигээд лэ 1943 ондо Зинаида Арсалановна Арсаланова, һургуулиин багша, Улаан-Үдэдэ багшын һургуули дүүргэжэ ерээд лэ, эгээл түрүүшынгээ набор лэ хэхэ гэһэн байгаа. Тиигээд лэ би тиихэдэ 46, юун, үгы, 6-тай хүбүүн байгаад лэ, хүгшэн эжы һамаймни һанаа даа: энэ мүнөө Зинаида Арсалановнада үгөөгүй һэмни, ондоо ямар багша абаха һэм даа. Тиигээд лэ би ошоод тэндэ өөртэйнь хөөрэлдэхэл болооб зүб гээд лэ, тээ намайгаа дахуулаад лэ, 42 ондо һургуули ерээд лэ, Зинаида Арсалановнада хэлэнэ даа: энэ жэл энэ хүбүүгээ танда үгөөгүй һэмни, хойто жэл ондоо багшада орошохонь гээшэ гү, энэ хүбүүгыемни һургуулида абажа, тиигээд лэ первый класста һуража, эрдэмтэй боложо эхилээл даа гэжэл. Тиихэдэнь Зинаида Арсалановна хэлээл даа: тээ, 6 наһан гээшэнь жаал ха юм даа, тээ, хайшан гэхэбтэ, абахал болооб зүб гээд лэ. Тиигээд лэ би Зинаида Арсалановнада шабинь боложол ороод лэ, һургуули һураад лэ, тиигээд лэ һуража байхадамни минии хүгшэн эжы, би Дэмчиг һамай гэдэг һэм даа. Дэмчиг гэжэ нэрэтэй һамай, тиигээд лэ һамай гээшэ бабушка, а? Ямар угай? Тэрэ угыень һайн мэдэнэгүйб мүнөө. Үгы, тэрэшни ондоо, нэгэ Дээдэ Ивалгада лэ томо болоһон, нэгэ баяшуулай, нэгэнэй лэ, хэн бэлэй даа, шадалтай лэ басаган байгаа. Тиигээд лэ Эмэдэй Дэмбэрэндэл хадамда гараад лэ, Ивалга дээрэ ерэжэ тогтоод лэ, тиигээд лэ тэрэнэй хойшо минии һамай болоод лэ. Шангахан бабушка лэ юм һэн даа, минии жаа байхада намайе обидлаха хүн олдодоггүй даа, һамайһаамни булта айдаг. Тиигээд лэ намда хүн яадаггүй байгаа, ехэ шангаар хандахагүй. Тээ эжымни гэхэдэ Дэмбэрэнэй Бадма-Ханда гэжэ нэрэтэй. Тиигээд лэ дайн соол ехэл хара хүдэлмэри хэжэл гараһан лэ хүн даа. Юун, жаа байхада МТС ошодог байгаа, бидэ ошолсодог байгааб. Юундэ МТС ошоноб гэхэдэл, тэрэ тракторист болоод лэ, тэрэ наашаа нэгэ юм, трактор байгаа гү даа, нэгэ мөөртөө ехэ шүдэтэй трактор лэ ерээд лэ, газар хахалха тэрээгээрээ. Тиигээд лэ нэгэ эмдэрхэдэнь, нэгэ хэнэртэй тэрэ трактораа заһаабди, тиигээд лэ манай ограда садтай трактор доро ороод лэ, тэрэ юугыень, подшипнигынь һэлгэдэг юм ааб даа. Тэрэниие хардаг байгаал би даа. Дайн соо даа тэрэмнай. Тиигээд лэ тракторист ябажал, газарынь хахалаад лэ колхоз Молотова. Тиигээд лэ һүүлдэнь лэ юун болоол даа. Тэрэмнай дайн соо юм һэн гү, дайнай һүүл багтаба. Үгы, 48, 9 онуудаар лэ даа тэрэмнай дайн дүүрээд байгаа. Тиигээд лэ бабушкамни намайгаа һургуулида оруулаад лэ, урок лэ боложо байхадал, һургуулида лэ тас-тас гээд лэ абяан гарахада лэ энэ хүгшэн эжымни лэ, бабушка һамаймни лэ ерэбэ гэжэ мэдэхэш даа, тиигээд лэ гэнтэ үүдэн тайлдаад лэ, хүнһөө һурангүйгөөр лэ хойно ошоод лэ партада лэ һуушаха. Тиигээд лэ би юундэ һуранагүйб гээшэб, энэ тэрэ гэхэб даа, тиигээ һанахаб. Тиигээд лэ гэмгүй һураал би даа, һайн һураад лэ, Зинаида Арсалановнада һуража, дүрбэн класс дүүргээд лэ, 5-дахида ороходомни лэ хамаг хэлэн лэ, математика даа, буряад, энэ тэрэ ород хэлэн дээрэ болошоо. Тиигээд лэ 5-дахида ядараад абааб, юундэ гэхэдэ һайн ородоор мэдэхэгүй байгаал би даа, тиигээд лэ. Юундэ тиигэжэ буряад класс аад лэ, юундэ ород болошоо юм гэжэ ехэ мүнөөшье болотороо гайхадаг хүм даа, тиигээд лэ. Зарим нэгэ үхибүүд лэ оройдоо болин болошоо һэн. Би тэрэниие һайн һананам. Томохон хүбүүдүүд лэ һураха юун, энэ эндэ первый класстан заа үхибүүдтэй һуража байха юм бибди гээд лэ хаяшадаг байгаал даа тэрэ үедэ даа. За, тиигээд лэ хамаамни хэлэдэг байгаа: муу һураа һаа колхозник болохош даа, һайн һураа һаа саашаа ябаад эрдэмтэй болохош. Тиигээд би ходо өөртөө шэбэнэдэг байгааб: би яашье колхозник болохогүйб даа, саашаал һураха. Тиигээд лэ 1950 ондол Ивалгын лэ 7 жэлэй һургуули дүүргээд лэ, тэрэ үедэ, тэрэ жэл лэ наймадахи класс лэ үгы байгаа бшуу даа, үшөө болоогүй. Хаанашье наймадахида орожо һураха хүм ааб даа гэжэ һанахадамни, тиигээд лэ нагаса абгаймни район дээрэ центртэ хүдэлөөд лэ, районойнгоо бухгалтераар хүдэлжэ байгаа. Тиихэдэнь тэрэ директорынь тэндэһээ болёод лэ, хэн бэлэй даа, мүнөө марташоод байнам. Тиигээд лэ город ошоод лэ, городой Үдын урда бэедэ нэгэ буряад һургуулиин директор болоо гэжэ дуулдаа. Тиигээд лэ хамаа хэлээ: «Ши энэ хүбүүемни город абаашаад, тэрэ наймадахи класста буряад һургуулида оруулыш даа», — гэхэдэнь лэ, сентябриин 3-да лэ би, бидэ хоёр лэ хүтэрэлдөөд лэ город ороод лэ, ерэбэбди даа. 18-дахи һургуули гэжэ байгаа, Буряад республиканска һургуули, 18-дахи һургуули даа, зүб хэлээб. Аха. Тиигээд лэ хэлээл даа, энэ һургуулида нэгэ указани бии юм даа гэжэ, орохо дээрэнь нэгэ вступительна, нэгэ заахан нэгэ изложени гү, диктант гү бэшүүлээд, тиигээд намда математикаар, буряад хэлэн дээрэ бэшэгдэһэн математикаар нэгэ задани үгөө. Тэрэнээ дүүргээд байхадамни ород хэлэн дээрэ диктант бэшүүлээд лэ абаа һэн даа. Тиигээд лэ тээ үдэшэ болотор хүлеэхэдэмни багшанар тэндэ сразу шалгаа байна. Тиигээд лэ абахада болохо гэжэ директортэ хэлэхэдэнь, намайе 18-дахи һургуулида наймадахи класста оруулаа л даа. Тиигээд лэ би тиигээд лэ тэндэ 8-дахи, 9-дэхи, 10-дахи, 51, 52, 53 он болотор дүүргээд лэ, 54 ондо дүүргэхэдээ лэ, баһа энэ багшын лэ һургуули лэ, пединститут лэ орохо юм байна гэжэ бодоод лэ, гэртээ ерэжэ хөөрэлдэбэб. Тиихэдэмни: «Зай, өөрөө мэдэ даа», — гээл даа хамаамни. Тиигээд лэ эжы баһа возражениегүй даа: «Зай, һурыш даа, орыш даа, орожо шадаа һаа», — гээ. Тиигээд лэ газаа ерээд лэ байхадамни манай хүбүүд Дамбинимаев, Цыцыков хоёр лэ һуужа байна. «Таанар эндэ юундэ?» «Бидэ документээ сдаваад ябанабди даа, дээрэ». «Хаана орохо гээбта?» «Физический факультет, физмадай физический отделениедэ лэ заявление үгөөд лэ ябанаб, эндэ гараад байнабди». «Оо, тиигээ һаа, намайе абаашажа харуулыш, хаана заявление юумэеэ оруулдаг юм». Дээшээ гараад лэ оробобди даа. Тиигээд лэ тиихэдэмни хэлээ: «Хаана орохо гээбши?» — гэхэдэнь лэ: «Би физмат факультеттэ, физикын отделениедэ лэ, энэ хүбүүд минии, сугтаа дүүргээбди, би баһа орохо һананам», — гээб даа. Тиигээд заявление үгөөд лэ, тиигээд лэ нэгэ вступительный экзамен гэжэ байгаа, хоёр-гурбан экзамен сдавалаад лэ, тиигээд лэ физикын экзамен лэ орохо, ороод лэ һуужа байхадамни, 18-дахи һургуулиин багша, минии физикын багша тэндэ байжа байгаа л даа. «Оо, шимни ерээ гүш?» Агния Богдановна. Агния Богдановна. Аха, тэндэ заявление абажа байгаа даа. Тиигээд лэ: «Ну ладно, би шамайгаа физический юундэ оруулхаб даа», — гээд лэ. Тиигээд лэ оробоб даа. Оробоб даа. Тиигээд лэ 54 ондо дүүргээд лэ, юун, һуража эхилээд лэ, 58 ондо лэ институдаа дүүргээд лэ, манда дүүргэхэ үдэрнүүдтэ лэ юу асаржа үгөө: список, ямар һургуулинуудта ороходо вакантный место бии гээшэб гээд лэ. Тиигээд лэ тэниие харан гэхэдэмни, Оронгойн һургуулида физикын багша хэрэгтэй гэжэ бэшээтэй байхадань лэ, тиигээд лэ сразу хэлээб даа: «Би, манай Оронго Ивалгаһаамнай ехэ холо бэшэ, гэртээшье ябажа байхаб, би Оронгойн һургуули ошохомни», — гэхэдэмни, тиигээд лэ намда юу бэшэжэ үгөө даа, значит, юун болоо даа, направление. Направление. Зай, тиигээд эндэ тогтоё. Зай. Тиигээд институт дүүргэбэт, образование абабат, тиигээд, Сэсэг Дармаевна, танай мүнөө намтарые шагная. Зай. Би потом хойно саашадаа нэмэжэ үгэхэм би, энэшни хахад хухадынь хэлээл даа. Би энэ Эсэгын армиин юумэндэ байһан, энэш тэрэ юушье хэлээгүй. Тиигээд тэрэ би 38 оной сентябрь соо, талхан сатырам гээд буряадууд хэлэдэг гү гээд, сентябрь соо Баруун Дободо, Нарин-Заган гэжэ заахан селодо олон үхибүүдэй эгээ бага, табан басагадай табадахинь, басагадай табадахинь боложо түрэһэм би. Тиигээд лэ эхэ эсэгэмнай лэ дууһан колхозой ажалшад байгаа даа, тиигээд лэ эсэгэмнай 34 онһоо эхилээд лэ юунэй, һүнэй ферм, молочно-товарный ферма гэдэг байгаа, тэрэ фермын юун байгаа юм, хүтэлбэрилэгшэ байгаа юм. Тиигээд дайнай, дайн соо броньтой байгаа, дайнда ябаагүй, бүхы тэрээхэн село соогоо хамаг нүгөө үлдэһэн үбгэд хүгшэдые дууһан ударидажа ажал хэһэн. Тиигээд лэ бүхы дайе тэрэл шэрэлсэһэн, мүнөөдэр дайе дүүргэлсээ гэхэ үгы даа гээд, тиигээд дуугардаг л даа, тиимэ. Бидэн тиигээд нагаса эжытэйгээ тэндэл дууһан эжы ажаллаха, үдэр һүнигүй дууһан тэдэмнай ажал хэдэг байгаа гү даа. Би тиигээд тэрэ 45 ондо юун соо, һургуулида, Шэбэртын һургуулида ороод лэ, Шэбэртын һургуули баһа долоон жэлэй байһан аад лэ, дүүргээд байхадамни, 10 жэлэй болоо. Минии дүүргэхэдэ. Тиигээд лэ 57 ондо тэрэ һургуулияа, арбадахи классаа дүүргээд лэ, урдамни Дондок Улзытуев дүүргээ юм. Хэдэн, тэрэ Сэрэн-Дондог Хамаев шэнги Чагтын һургуули дүүргэһэн. Тиигээд тэрэ һургуулияа дүүргээд, Буряадай институтта ороод лэ, тэндэ һураад. Тиигээд до конца дүүргээгүй байгаад, хадамда гараад. Тиигээд Буряад университедтэ танилсаһан болонот. А оюутад байхадаа танилсаагүй. Институтта орохын урда тээ танилсаабди, манай тэндэ, манай тэндэ. Тиигээд танилсаад лэ, тиигээд 2-3 жэл ябаад лэ, 60 ондо айл болоод. Айл болоо. Оронгын һургуулиин багшанар аймшагтай ехэ, тиихэ үедэмни тэрэ ковёр гээшэмни үгы байгаа гү даа, иимэ зузаан китайска, ороноо гараар яаһан ковёр бэлэглэһэн. Мүнөө бэлэглээ юм. Тиигээд мүнөө болотор тэрэмни малаараа байдаг юм аа. Айл болоходотнай бэлэглээ. Бэлэглээ. Тэрэ һургуулиин багшанар. Тиигээд лэ тэрэнһээ хойшо тиигээд лэ энэ саашаа гурбан жэл хүдэлөөд байхадань, Кокоринай һургуулида энээниие завучаар ябуулжа юм аа. Направление. Направлениеэр энээниие завуч болгоод ябуулаа. Тиигээд тэндээ хэды жэл хүдэлөөд байтараа, минии нэгэ дүү хүбүүмни наһа баршоо. Тиигээд аба эжымни тэрэнээ яаха, поддержалха, бариха гэһэн бэеэрээ, маниие ерыт даа гэжэ байжа, тиихэдэнь бидэ Шэбэртэ ошоод лэ, Шэбэртын һургуули, эндэһээ министр образования хэн байгаал даа. Ой, хэн, Иннокентий, хэн бэлэй даа. Урда нэрэ мартанхай болоод, мартажа ядагта. Тэрэмни бидэ хоёрые хоюулыемни юугээр эльгээгээ, подъёмнотойгоор эльгээгээ юм аа. Аха, потому что эжымни ошоод лэ, манай түрэлэй эхэнэр, тэдэнэй бэри байгаа юм. Энэ хура юундэ хүдэлжэ байгаа. Наградный отдел. Тиигээд маниие хоюулыемни эльгээгээ юм, хоюулыемни направлениетэйгээр тиишэнь. Тиигээд Шэбэртын һургуулида арбаад жэл хүдэлөөд, түрүүшээр физикын багшаар хүдэлөө, потом завучаар хүдэлөө, потом директор болоо. Тиигээд би тэндэ багшалааб. Багшалжа байгаа, буряад хэлэнэй багша. Бичурын районодо 27 жэл соо хүдэлөө. Старший инспекторээр. Саашаа магтахаа һананам би, юундэб гэхэдэ, ажалдаа аймшагтай, юутэй, һайн һанамжатай, хүдэлдэг даа, бэрхэ даа, ара урдуур ябаһан һургуули, Шэбэртын һургуулида һайн хүдэлһэн, тэндэ художественная самодеятельность учителей болодог байгаа ха юм даа. Смотр, районно. Тэрээндэ хоюулаа дуу дуулахабди, барихабди, танцевалаашьебди, баряабди, тиигээд хэдэн грамота юумэн даа энэ тэрэнь дүүрэн. Энэ юун бэ гэхэдэ, ну, энэ все удостоверения юумэн дууһан ветеран, энэ медальнуудынь 70, 65, 70, 75 лет, энэ дууһан медали, он труженик тыла. Трудовой. И он, хотя маленький был, 6, сколько лет было, тогда энээ дүүрэхэдэ? 9 лет было. Тиигээд документы в Волге-то сохранились, где чё, кто коп навозил, кто телят пас, туда-сюда. Я ездила в Волгу, сколько документов дууһан яагаад лэ, и это самое, труженик тыла. Энэшни удостоверениетэй иимэ дууһан. Нэн собы. И награждён медалью за доблестный труд в годы Великой Отечественной войны. Он отличник просвещения Российской Федерации, я отличник тоже, иигээд иижэ байгаад. Айл, гэр бүлэ болоһоор, вот энээхэн медаль, ещё Айдаев работал. Вот энэ. Вот это «За любовь и верность» медаль гээшэ, ага. Тиигээд эндэ хоёр медаль, нагрудный, вот нагрудный эндэмни байна, а у него-то дома. А вот это настольный, нагрудный. Тиигээд лэ уг гарбал тухайгаа мүнөө хэлэхэл би даа. Уг гарбал тухайгаа хэлэхэмни, ага, хэлэхэмни. Тиигээд уг гарбал гээшэмни эртэ урда сагһаа хойшо буряадууднай ехэ вообще мэдэдэг байгаа ха юм даа, тэрэ угаа дууһан мэдэхэ даа, яаха даа. Түшэхэ түрэл хэрэгтэй. Түрэл зоной түһөө нэгэ, тиимэ аабза, нюураараа дууһан адли. Хүн угаа, уһан эрьеэ дахадаг гэжэ дэмы хэлсэдэггүй ха юм даа. Уг гарбалаа тэрэ залуу хүн үхибүүдтэ дууһандаа дууһан дамжуулжа байха, тэрээн тухай манай, вообще-то, манай уялга гээшэ ааб даа. Уг муудаха, мухардаха гэжэ байдаг. Тиигээд лэ угаа һайжаруулхын тула гээл хадаа холоһоо һамга абаха гү даа, түрэл гарал холынтой яаха, ураг элгэнэй холонь дээрэ гэжэ урданай үгэ хэлэдэг юм даа. Уһан түлеэнэй ойронь дүтэ, ураг элгэнэй холонь дээрэ гэжэ. Тиигээд тэрэ ехэ сэсэн мэргэн үгэ гээшэ ааб даа, оньһон үгэ гээшэ ааб даа. Хүн бүхэн шадаал һаа, өөрынгөө угые һайнаар лэ мэдэхэ ёһотой, таһалхагүй гэжэ дууһан оролдодог. Тиигээд үшөө юу хэлэхэб гэхэдэ, саашашни нэгэ үргэмэл. Аха, үргэмэл. Тиигээд эсэгэнь дайнда ябаһыень хэлээшэгүй. Тиигээд эжынь дайн соо трактор юундэб, тэрэ тракторист болоо ха юм, курсы, тиигээд комбайнёр болоо ха юм. Вот, иигээд энэшни заахан байгаад лэ, тэрэниие дууһан хараһан. Тиигээд эжынь потом үнеэ һаадаг, дайнай һүүлдэ үнеэшэн, доярка болоод лэ. Тиигээд тэрэ хэһэн ажалыешни тугал-мугалай жадуулһан юм ааб даа, дууһан хамаг. За, хөөрөөр. Тиигээд лэ, тиигээд нэрээ нэрлүүлхэ гэжэ угаа дууһан яадаг. Айлһаа үргэжэ абадаг, түрэл гаралһаа үргэжэ абадаг байгаа гү даа. Вот, энээниешни үргэжэ абаһан. Үргэжэ абаһан юм. Гурба һаратай үхибүүе үргэжэ абаһан. Тиигээд лэ уг унгяа уудалая гэжэ байгаад лэ газетэ юумэн дээрэ ухаангүй бэшэдэг баридаг лэ даа. Тиигээд лэ үшөө нэгэ иигэжэ бэшээтэй байгаа һэн, Лопсон Тапхаев. Бадаржа ерэһэн уг изагуур: булагад, эхирэд, хори, хонгоодор, бутархай олон обог отогууд. Буряад гэжэ яһан. Буряад гэжэ нэрэтэйбди энэ олон юумэнүүд. Тиигээд Түгэлдэр Тобоев, тэрэ хэн, Вандан Юмсунов, Шираб-Нимбуу Хобитуев, тэдэниие бидэ хоёр ухаангүй изучаалдаг, хуу мэдэдэг, тэрэнээ хөөрэлдэдэг, баридагбди, энэ Цыдендамбаевайшни ном юумэнүүд дууһан бии. Тиигээд тэрэ түүхэ бэшэһэн хүнүүдые би ехэ, бидэн уншадагбди. Уг гээшэ хүнэй ёһотой лэ гарбал унжа, эхин үе ха юм даа. Элинсэг, хулинсаг. Үни холын сагһаа үе дамжажа ерэһэн угаймнай домогууд ехэ. Угай бэшэг, вот энэ угай бэшэгээ сейчас энэмнай хөөрөөд үгэхэ. Саашань тэрэ үхибүүн түрэхэдөө буряадууд хэлэдэг өөрын хубитай, эд зөөритэй ерэдэг гэжэ ходо хэлэдэг. Үхибүүн бүхэн гээшэ өөрын зөөритэй ерэхэ, өөрын дууһан буянтай гэжэ байжа хэлэдэг байгаа даа. Тиигээд самый баялигнай үхибүүд ха юм даа. Эжын түрэл хэн бэ? Нагасатан ха юм даа. Нагасатан, шуһан түрэл гээшэмнай. Аха, тиимэ. Абын түрэл яһан түрэл гэдэг ха юм даа. Тиигээд лэ бидэ хоёр тэрэ угаа яагаад лэ, энээхэн угай бэшэг тухай саашань хөөрөөд үгыт даа. Ухаасай угай. Би ухаасай угай. Энэ ухаасай ехэ хүбүүнэй Борсой угай бэшэг гээшэ Шойнпалай Митап. Энэ угай бэшэгые хуушан монголоор бэшээтэй байһаниинь тэрэниие буряадшалжа бэшэһэн байна. Үгы, Бадмасэрэнэй Бата. А, за, за. Тээ, Бадмасэрэнэй Бата-Базар буряадшалан энэ угай бэшэгые буряад болгожо, оршуулжа бэшэһэн байна. Тиихэдэ 83 онһоо хойшо би энэ угай бэшэгые, аха, ехэл нэгэ 10, нэгэл 10 лэ листок лэ, үгы, хэды бэлэй даа. 10 лэ хуудаһан лэ, хуушан лэ угай бэшэг лэ минии гарта оробшогүй даа. Тэрэ буряадаар бэшэһэн. Тиихэдэнь лэ би тэрэниие лэ бодобоб. Хараад үзэхэдэмни лэ тэрэ угай бэшэг соо нэгэшье лэ эхэнэрнүүд үгы байгаа. Тиигээд лэ би һанахаб, энэ эхэнэр үгыгөөр хайшан гэжэ семья бии болохоб даа. Тиигээд лэ энэл угай бэшэг лэ бэшэхэдээ лэ би лэ бултал эхэнэрнүүдыень лэ оруулаад лэ бэшэхэ хүсэлэнтэй байнаб гэжэ һанаад лэ эхилбэл би даа тэрэниие. Энэ угай бэшэгые. Тиигээд лэ 10 страницын угай бэшэгынь энэ 120 гү, 120 страница болообшо бэд даа. Энэ аймшагтайхан угай бэшэг. Тиигээд лэ хүн ерэхэдээл, хүнүүд лэ ерэхэдээ, тэрэ Шэбэртын зон ерэхэдээл энэ угай бэшэг харахамнай, буулгажа абахамнай, угай, өөһэдынгөө угые бэшэжэ абахамнай гээд лэ ерэхэдэл ходо харадаг байгаа энээниие. Тиигээд лэ бэшэһэн лэ хүн хэлэхэ: «Иимэ тодо, эли угай бэшэгые мүнөө болотор бидэ нэгэ хаанашье хараагүйбди», — гэжэ. Зэ, 40 жэл соо, 40 лет болоо. С 83-го года мүнөө болотор энэ минии эжы Дамбаева Гэсэгма гэжэ, минии эжы 93 хүрэтэр наһа байгаа. Бараа юм, тиигээд энэ 13 жэл соо тэрээнтэй сугтаа иигээд харуулыш даа. Вот. Тэрэ тёща болоно минии эжы. Хадам эжы. Аха, хадам эжы. Вот, энэ байна. Энэ байна, ород шэгтэй. Хүн һурадаг юм, энэ эжытнай ородой юм гү гэжэ. Энэ минии эсэгэ. Аха. Бидэ хоёр тэрэ нэгэ юбилейдэ. Вот иимэ. Вот иимэ монголоор бэшэһэн угай бэшэг байгаа. Вот энэ. Эжыдэ, минии эжыдэ энэ Шоймполов Мэтэб гээшэ үгэһэн. Тиигээд энэ. Тиигээд бидэ энээниие, би энээниие яагаад иигээд абаа һэмби, энэ. Энээн соо өөдын уг. Полностью энэ манай дүрбэн село: Дабаата, Шэбэртэ, Нарин-Заган, би родилась, Гутай бии. Үшөө Алташын тэрээн соо бии юм. Вот энэ дүрбэ-табан, ухаасай, гушадай. Би ухаасай, хуасай гээд хэлэдэг лэ даа. Тиигээд энээниие саашаа иимэ ехэ юумые хэһэн. Тиигээд хэлэ. Энээниие хайшан гээд иигээд. Зэ. Энэ угай бэшэгые лэ, бэшэгтэ лэ эхэнэр хүнүүдые оруулаад лэ, үхибүүдыень бултыень оруулаад лэ, бэшэхэ зорилготой лэ эхилээд лэ, би өөрөө тэрэниие мэдэхэгүй байна һэмбиб даа. Тиигээд лэ хадам эжыдээ хэлээб даа. Хадам эжы энэ угай хэдышье поколени болотор дээшээ мэдэхэгүйб даа, хоёр лэ поколени лэ эдэ лэ тодо лэ мэдэхэл бид даа гээл даа. Өөрһөөн дээрээ, аха, тиимэ, тиимэ үбгэд хүгшэдые мэдэжэ байгаад лэ. Тиигээд лэ нээрээ лэ эхилэн гэхэдээ лэ үшөө нэгэ хэн, худагы, Николайн эхэтэй, худагытай, худагыгаа дуудажа асараад лэ хоюулан хөөрэлдэдэг байгаа. Тэрэмнай тиимэ үбгэн бии һэмнай даа. Тиигээд лэ тэрэ үхибүүдынь, басагадынь хэн һэм бэ, хүбүүтэй һэн гү, һамгатай һэн гү гэжэ байгаад лэ, бэе бэетэйгээ байгаа. Тээ. Главное, басагадынь юм. Тээ. Ну, үхибүүдынь даа. Тиигээд лэ, тиигээд лэ бэшэхэдэнь лэ би черновик дээрэ бэшэжэл байнам, бэшэжэл байнам. Тиигээд лэ хэдышье бэшээб гэхэдэ, 1983 онһоо хойшо эхилээд, аха, 97 он болотор бэшээб. Вот энэ 39-я страница полностью. Сколько? Иигээд лэ энэ нэгэн, хоёр, гурба, 13, 14, 15 поколений. Поколений. И самый последний Санжиев, Сашин, манай внук, правнук. Правнук энэ. Али байна бэ? Аюр гэжэ. Вот годик болоо. Вот 75-летию Императорский монетный двор юу гаргаха юм бэ. Объявление было, ага. Монетный двор, яагты гэжэ, заказ хэхэ. Золотые медали. Я чисто золото. Каждый нынешний 4000 байха. Энээниие Императорский монетный дворой. Вот энэ «Легенды нашей Победы» гэжэ, энэ «Вставай, страна огромная», «Ни шагу назад», «Танк Победы», 74, «Голос Победы», «Знамя Победы». Вот и 75 ещё орден. Иимэ. Медаль, вернее. Одну медаль я уже вот этому правнуку уже подарили, правнуку. Вот это самое главное, мы своему правнуку Аюру, это его продолжатель Санжиев родился, и ему только год нынче было, в марте месяце. Тэрэ уг гарбалаа гээшые, вот угаа тиигээд дамжуулжа байна гээшэ. Жэл бүри иимэ уулзалгануудые хэжэ байдаг манай уран бэлигэй улас түрын түб, харин тиихэдэ арадай аман зохёолой таһаг, урданайнгаа ёһо заншал, арадайнгаа дуунуудые, үльгэр домогуудые сахижа, тэрээниие саашанхи үеын зондо дамжуулха гэһэн хүсэлтэйгөөр электронный реестр оруулжа, хадагалдагбди. Тиигээд энэ ушараар иимэ уулзалгануудые хэжэ, «Мир традиций» гэжэ фестиваль жэл бүхэн үнгэржэ байдаг. Тиигээд лэ иимэ уулзалга хэжэ байнабди танаараа. Тиигээд лэ мүнөө хадаа таанадууд гоё дуунуудые хэнһээ дуулаабта, эжыһээн гү, нагасаһаан гү, абаһаан гү, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Тэрэ урдань үбгэд хүгшэдүүд нөөхи ехэ найр наадан гэхэ гү даа, нэгэ зунай наадан юумэн болодог лэ байгаа гү даа, тиигээд лэ, тиихэдэ нэгэ һуугаад лэ дууһан лэ, тэрэ юундэ ехэ удаанаар нэгэ гашуудалтай шэнги юм гү, залуу байхадаа мэдэхэшьегүйш даа, яагаа гунигтай дуун гээшэб даа гэжэ һанадаг байгаабди. Тиигээд лэ Саша бидэ хоёр дуунда дуратайбди. Тиигээд тэрэ аба өөрөө дуулаха дуратай. Сашын эжы ехээр дууладагшьегүй һэн. Но дуу, конечно, мэдэнгүй яаха юм даа. Тиигээд лэ минии эжы дуулаха дуратай баһа. Дамбаева Гэсэгма, 5 оной, 1905 оной, абамни 3 оной, 1903 оной, ухаасай угайбди. Ухаасаа угаабди. Тиигээд лэ нагаса эжымни баһа 73, 74 хүрэжэ наһа бараха юм һэн, манай Заганай үхибүүдые дууһан дахуулаад лэ, хойто хадаяа гарахадаа, алирһа түүхэеэ ошоходоо дуу дуулдаг байгаа юм. Хэн гэжэ нэрэтэй байгаа, Балма. Тэрэ Шагдарова Балма гээшэ ехэ Бөөнэрэй. Ехэ Бөөнэрэй. Ходор бөө, Дамба бөө, Зэдэн бөө гээ дууһан, томо хүбүүнэй, Дамба бөөгэй томо хүбүүнэй Будайн Шагдарай басаган гээшэ. Будайн Шагдарай басаган. Будайн Шагдарай басаган гээшэ. Шагдарова Балма гэжэ, 1870 оной. Тиигээд лэ ганса дуулдаг байгаа юм, «Хададаа ногоони нургадаг юм» гэжэ. Саашань мэдэхэ даа. Дуулаха аргатай гү? Дуулаха, модхобди. Шэлээ хэл даа. Шэлээ хэл. «Хададаа ногоони»? «Хададаа ногоони нургадаг юм». Тиимэ дуу дуулдаг юм. Тиимэ, гансал тэрэ дуу дуулаад лэ, бултыемнай үхибүүдые, Арбаа Заганай үхибүүдые суглуулаад лэ, иимэ ногоон зобоёонуудые бариад лэ, иигээд лэ дууһан тэрэ алирһа түүхэеэ ошоходомнай, алирһа тэрэшни олоод, ерэгты наашаа, гал олооб гэхэ, а гал гээшэшни нэгэ эннэй зэргэ эмхэн газарта улаан хүрин аймшагтай томо алирһанууд, иигээд лэ тэрэниие гансаараа түүгээд каждый үхибүүд дууһан полно болгодог байгаа. Тэрэ поляна дээрэ? Тэрэ поляна, тэрэ вообще поляна олохо дууһан. Олон үхибүүд байгаад, сразу түүшхэнэ юм даа, тиигээд. Энээндэ Басандайда дүүргэгты, Намжайда дүүргэгты, хэн дүүргээгүйб гээд, бултандань чтоб полно байгаад бусадаг байгаа юм. А. А тиихэдэ иигэжэ дуулдаг байгаа: «Хададаа ногоони». «Хададаа ногоони нургадаг юм, хэнэ тан хюрунда хагдардаг юм, харан хилэ мунхаг ябадаг юм, хамаг тана хэлсүүлһээр долоордог юм». Хүрөө. Баярлаа. Тэрэнэй урданай, тэрэмнай 1870 оной хүгшэн. Тиигээд лэ дала гартараа дахуулаад, маниие хадаар ябадаг байгаа юм. Тиигээд тэрэнээ лэ дуулаха, дуулаха. Тиигээд абамни нэгэ хөөлдөн хэшэг, хуангүй нэгэ приятный голостойгоор дуулаха. Тиигээд лэ хэдэн дуунуудые бэшээтэйгээ ходо дуулдаг. Абын дуулдаг дуун тэрэ «Урдахи уула», гоёор дуулаха. Тиихэдэшни «Голоор, голоор гүйгөөшэ» гээд тэрэ урданай. Цырен-Доржиев Дарма гэжэ. 1903 оной. Нөөхи. Ямар дуу дуулдаг байгаа вэ? Тиигээд «Урдахи уулын». Дуулахабди. Урдахи агуулын оройдоо уяхан эшэтэй жэмэслэн. Узуурал дүүрэтэр ургажа, урагшаа хойшоо найгана. «Саадахи уулын» гээд, тэрэнээ дуулахада, гунигтайгаар дуулахада, тэрэмнай, тиигээд мүнөө историяа дууһан бэшэдэг гү гээд, тэрэмнай дууһан нөөхи Наян Набаа даа, энэ тэрэ гэжэ байжа хөөрэхэ бариха. Тиихэдэ «Голоор, голоор гүйгөөшэ» гээд баһа нэгэ дуулаха. Голоор, голоор гоёхон мэдэшэ лэ. Тиигээд дуулдаг. Гурбуулаа һуугаад бүтээһэн, манай абгын хуяг гээшын орондо худалаар хэлээб. Ну ладно, яахамнай даа. Тиигээд лэ һуугаад лэ, аба эжы хоёр тэрэ ехэ гутал оёдог, юу, олон үхибүүтэй даа, дууһан оройдоо хубсаһыемнай хуу үбэлэй, зунай хубсаһа дууһан оёдог байгаа юм. Хүлһөө шэлээ сабхишье намда оёһон, институт ороходомни эжы үбэлэй пальто оёходомни, первый курста эжын оёһон үбэлэй пальтотой ябаһан, Дулма гэжэ байна. Тиимэ оёдог байгаа юм. Тиигээд тэрэнһээ гадна эжы, энэ хэн, Сашын эжы Бадма-Ханда Дембринова гээшэшни тоже 6 оной. Минии эжыһээ нэгэ дүү байгаа юм. Оньһон үгэ ехэ мэдэхэ. Тиигээд лэ энэ оньһон үгэнүүдынь, үшөө юунүүд бии. Хашан мориндо харгы холо, харуу хүндэ нүхэр холо, оолёор сабшаһан үгы, олоороо хэлсэһэн үгэгүй, эбтэй шаазгай хура бариха гэжэ байгаад бэшэхэ. Холо гэжэ хормойгоо бү шуу, горхо үзөөгүй гуталаа бү тайла. Ой модон үндэртэй, набтартай, олон зон һайнтай, муутай. Урдын юумэ ула болоо, мүнөөнэй юумэ зула болоо гэжэ байгаад хэлэдэг байгаа үгэ даа. Хүнэй эреэн досоогоо, могойн эреэн газаагаа. Ангуушанай үгэ: зоболонгын зуун үдэр, золын нэгэ үдэр. Мал харахада ама тоһодохо, жолоонь барижа морин болгодог, зоной һунгахада ноён болодог. Тиигээд иимэ, мүнөө иимэ юумэнүүд, би ехээр хуу уншадаг, би харагдадаггүй. Баабайдаа байхада басагамнай һайхан, базаартаа байхада бараан һайхан. Хүн мэхэлдэг, хүлэг булжадаг. Галдаг гэжэ бол, түмэр болодог. Үбшэн ехэдэхэ бол тахал болодог. Вот действительно эпидеми болоно ха юм даа үбшэн. Гэнтэ баяжабал гэнэтэй, гэдэргээ унахада үбшэнтэй. Уула мори зобоохо, уур бэе зобоохо. Эрэ хүн зориһондоо хүрэхэ. Эсээб гэжэ эмээл бү дэрлэ. Тулааб гэжэ тулам бү дэрлэ. Яарааб гэжэ ябан бү һуу. Ямбатайб гэжэ хэбтэн бү дэрлэ. Аха. Тиигээд, иигээд лэ алтатые үмдэхэдэ арһанда шэнгэхэгүй. Амтатые эдихэдэ аманда шэнгэхэгүй. Понимаешь? Үнгэн амштай. Тиигээд үгы юумэд гэжэ, так, һая түрэһэн хүндэ үри үгы, сар үхэртэ тугал үгы, хуурай модондо набшаһан үгы, худагай уһанда загаһан үгы, эбдэрхэй балаганда эзэн үгы, загаһанда хүл үгы, туулай эбэр үгы, тэнгэри эсэгэ, газар эхэ. Үгы юумэд тухай тэрэ бэшэһэн. Жабартай тэнгэриин үүлэн улаан юм. Жабартай тэнгэриин үүлэн улаан, жаргалтай басаганай хасар улаан, жалгын адагта кэбтэһэн үнэгэн улаан. Гурбан хара: үндэр хадын ара хара, үгы хүнэй бууса хара, үншэн хүнэй эльгэн хара. Гурбан хүнгэн: хурдан мориной хүл хүнгэн, хурсадаһан хутагын эри хүнгэн, хобууша һамганай хэлэн хүнгэн. Гурбан хүндэ: тулажа үргэхэдэ шулуун хүндэ, тодоод хүндэлхэдэ ураг хүндэ, тулажа ерэһэн хуули хүндэ. Гурбан холо: хараха гэхэдэ шэхэн холо, хазаха гэхэдэ альган холо, хүрэхэ гэхэдэ тэнгэри холо. Хүнэй үндэһэн газар дээгүүр, модоной үндэһэн газар доогуур. Бууралһаа үгэ дуулаха, болоһонһоо ама хүрэхэ, хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа. Оюун хүхэ огторгой оройгүй хөөрхы, ургамал алтан уула оронойнгоо шэмэг хөөрхы, алтан шарахан дэлхэй амитанай эхэ хөөрхы, аглаг үргэн далай аршаанай саба хөөрхы. Арбан зүгые гээгүүлэгшэ алтан наран хөөрхы, санал бодол нэмүүлэгшэ соёл эрдэм хөөрхы. Алтан жэбэрхэгүй эрдэни, Ленин эндүүрхэгүй баатар. Эдээр бэеэ шэмэнхаар, эрдэмээр бэеэ шэмэ. Олон хүбүүн эбтэй байбал, түмэр хорёон мэтэ бэхи. Хоёр хүбүүн эбгүй байбал, эбдэрхэй хорёон мэтэ. Нугаһагүй нуур дүлии, нохойгүй айл дүлии, ноён үгы албатан дүлии. Эдир залуу гэгшэ огторгойн һолонго мэтэ дары барагдаха, энэ наһанай алдар нэрэ хадын суурян мэтэ хооһон дуун. Алтан элэхэ бүреэ үнгэ орохо, эрэ хүн эндүүрхэ бүреэ ухаарха, хэлэнэй ута хүзүү орёохо, хормойн ута хүл орёохо. Һай хэтэр һайса, дабһа хэтэр шуудаса. Хүлөөрөө тородоггүй, хэлээрээ тородог. Даахи доро хүлэгэй унаган, даха доро хүнэй хүбүүн. Һула табиһан һур, дэмы табиһан дээһэн. А үзэг эрдэмэй дээжэ, аяга сай эдеэнэй дээжэ. Булагай эхиндэ гэшхээгүйдэ булангир хаанаһаа гарахаб. Буруу һанаа һанаагүйдэ хэн хэниие зэмэлхэб. Үбгэн хүн мэхэтэй, үлэг бууса нүхэтэй. Галгүй газарһаа утаан гардаггүй. Зүлгэ дээгүүр ябахада юунэй тооһон гарахаб. Зүнхэнөөрөө ябахада юунэй үгэ гарахаб. Иигэжэ байгаад лэ ухаангүй олон даа, үшөө бии. Саг сагтаа байхагүй, сахилза хүхөөрөө байхагүй. Эди гэтэр долёохо, оро гэтэр шагааха тэрэ. Мухар үхэр мүргөөшэ, мохоо хутага зурааша. Тиигээд зүб нэгэ үгые зүб хэн гэжэ хэлэнэб, зүлгэ нэгэ байхадань харгы гэжэ яанаб. Таабари үшөө хэлэдэг байгаа юм. Табихада тала дүүрэхэ, адхахада адха дүүрэхэгүй юум бэ? Нюдэн. Улаахан хүбүүн улаа хүргөөд ерээгүй. Ошон. Гал голтой, уһан хүзүүтэй. Самовар. Бооридо ботогон харагдаа, хаагдаа. Тобшо тобшолхо. Үндэрэй эбэртэ үншэн ганса иргай. Хүйһэн. Хонохонь хонжоо модон, эдихэнь эрье хэрхын һүүл. Одоо ясно. Хутагын. Хонохонь хонжоо модон. Аха. Хутагын нохи хуй, хуйтай хутага. Дүрбэн үбгэд гэдэргээ харбаа. Моридой туруун. Хотониинь хонхор, хониниинь хара, хусань мүргэдэг. Сай нюдэхэ. Хүн бэшэ аад зугаатай, самса бэшэ аад оёотой. Ном. Зургаан эбэртэй зуһаг ямаан зудта дайрагдахадаа хоёртоо ороо, муужархадаа мухар болоо. Басаган, һамган, шабганса. Улаан буруу сагаан бойлтортой. Зүрхэн. Урдаһаа барихада дошхон, хойноһоо барихада номгон. Гал. Хонхорто 20 бөө бөөлөө, жалгада 60 бөө бөөлөө. Орооһоной бусалха. Заахан нохой хусадагшьегүй һаа, зуудагшьегүй һаа, гэртээ табидаггүй. Суурга. Гартай һаа хулгайшание барихал һэм, хүлтэй һаа тэнгэридэ хүрэхэл һэм. Харгы. Һүзэггүй аад мүргэлшэ, хүзүүгүй аад мүргэлшэ, һүзэггүй аад мүргэлшэ. Хүзүүгүй аад мүргөөшэ, худаг лэ даа. Хүндэ газарта хадагалха даа, хүүхэдтэ бү барюула. Дуу гараа һаань, үхэбэ гэжэ мэдээрэй. Шаажан. Нохой бэшэ гэнжэтэй, хүн бэшэ мэдэлтэй. Нохи часымнай, нохи гэнжэтэй часы. Дүрбэн хүбүүн нэгэ малгайтай. Стол. Аманиинь ехэ, эдихэ хоолгүй. Хайша. Гүзээлээ, гүдэһөө шэрээд назаалаа гээд, за, внучкые яагаад, ээрсэг, мээрсэг гэжэ байгаад. Но, юрөөлнүүдынь олон даа. Юрөөлнүүдынь ухаангүй олон. Хүлэгэй унаган сэргыешни эльбэг, хүнэй хүбүүн богоһыешни эльбэг. Эбдэршэгүй үүрдэ жаргаха эсэгын һайхан юрөөл хайрлагты, эндүүршэгүй энхэ жаргаха эхын һайхан юрөөл хайрлагты. Түлиһэн галшни гээд, тиигээл тоннор тэнэ хоймор хотой юм, үнэр болоо газар хотой юм, юун гээд. Иимэ оньһон үгэнүүдые, тиигээд лэ үшөө юун бэ гэхэдэ, саашань иигэжэ тэрэ нохи комсомол болоод лэ, когда революциин һүүлдэ комсомол болоходонь лэ, тэрэмнай ехэ комсомолшон болоод лэ, ухаангүй юун болоод лэ, аймшагтай концертдэ ябадаг, табидаг байгаа. «Манай зорилго» гэжэ шүлэг байһан. «Манай зорилго» гэхэдэ, муу харша арилжа, мандажа ябаһан эрдэмээ мүнхэдхэжэ гиигүүлье. Үнэн худалые шалгажа, үгытэй баянаа тэгшэлжэ, үнэн һайхан хуулиие эбэрын дунда тогтооё гэжэ байгаад лэ. Тала майлын таряалан, трактор машинын хүреэлэн. Иимэ, иимэ стихотворенинүүд нигде нету. Шүлэгүүдые өөрөө зохёодог байгаа гү? Өөрөө хуу зохёодог юм гү, дуулаһан юм гү, тэрэ үедэ. Хүнһөө бэшэжэ абаһан байгаа гү? Өөрөө сээжэ. Өөрөө. Ухаангүй сээжэтэй. Мүн сразу сээжэлдэхэ. Саашангаа шүлэгүүдые дууһан хэлэдэг байгаа. Хуу. Аха. Тиигээд лэ газарай борохон хүрьһэн галта оньһоор эсхэгшэ, түлхигшэ, хүсэ түгэлдэр түмэр морин, трактор бии болоходонь, тэрэниие яагаа. Сэл ногоон үбһые хорёо дүүрэн соможо, 12 анзаһые арбан эдеэ зүдхэжэ, алда сажан дэгнүүлые атарилдуулан урбуулба, тэрэ тракторые ерэхэ магтажа хэлэһэн. Сэбэр залаа талхые хото дүүрэн адхалба гэһэн. Тэрэ комбайнер, аха. Аха, аха. «Эхэнэртэ һанамжа». Олон түмэн эхэнэрнүүд, урдын заншалые орхижо, оюун бэлигээ нээжэ, уласын хүсэн болоё, согтой шанга сахилаар социализмын замда орожо, солбон түргэн мэргэжэлээр алас байдалые эмхидхэе. Иигээл тэрэ эхэнэрнүүдтэ тиие, иие гэжэ байжа ухаангүй бэшэһэн. Урдын үбгэдэй үгэ. Хэбтээ хүндэ жаргал үгы, хэбсэг хүндэ нүхэр үгы, һогтуу хүндэ һонин үгы, намуу ноён, хамуу ноён норой түрын дайсан, сайн хулгайшан эдеэн эдеэ дайсан, гэртэнь тойн хүндэгүй, эдимхэй ноён магтаалгүй, хулгайшан хүн үсөг. А вот тэрэ нохи эдимхэй ноён магтаалгүй гээшэшни юун бэ? Коррупци гэдэг юм дуудаха юм даа, мүнөөнэй, харин, мүнөөнэй хэрхэл гэдэг, өөртөө хамаг юумэ дууһан. Аха. Улаан засаг тогтобо, ремзавод тухай, вот ремонтный юумнай. Ремзавод. Коммунист намайнгаа ударидалгаар хүдөө орондо бүтээгдэһэн хүсэтэй гигант ремзавод. Хүдэлмэрилгын ехэхэн индустри лэ. Арадай намай ударидалгаар амитанай дунда бүтээгдэһэн алдартай гигант ремзавод, ажалай ехэхэн. Вот энэ юун ха юм, это самое. Ремзавод гээшэшни юун бэ? Мүнөө ПВЗ, ПВЗ. ПВЗ ха юм, ПВЗ тухай дуун. Революциин урда дуулаһан даа. Дуунууд гү энэ, шүлэгүүд гү? Энээхэн дуунууд бии. Дуулаха аргатай? Энээниие үгы, үгы, энээниие дуулаха. Мотив. Аха, энэ хуу шүлэгүүд, Гимнын Дармын, Ленин тухай концерт табидаг, энэ харанхы һүниин нааданда, эжы, энээниие эжынь концертдэ дууһан ябадаг байгаа. Тиигээд тэрэ юунүүдэй, пионерэй дуун баһа. Пионерскэ дуун. Эдэниие энэ саашань эжы дууһан, бэшэжэ абаһан минии. Тиигээд минии эжын бэшэһэн юумэнүүд тоже. Пионерэй дуун. Так. Тэрэ эжын дуун. Дамбаева Гэсэгма 5 ондо түрэһэн, 22, июлиин 22, 85 ондо бэшэжэ абаһан. Тиигээд дулаан шанга наранда добын орой һэрюухэн, дууһан ядуу пролетариада дурасхаал хуули СССР. Но СССР-ээ магтаһан юм дууһан. Аха. Тиигээд лэ 15, 16 ондо буряад хасагууд мордоһон баруун тээшээ. Аха. Вот энээниие можно. Байгал далайн долгиндо байбан шараһан пароход лэ, байбан шараһан пароход соо Баатар хаанай хасагууд, Баатар хаанай хасагуудта баруунхан Германиин войнада, баруунхан Германиин война, бараанхан зүрхэмни долгилно. Вот. Дуу. Не, энэ дуун. Яагаад дуулдаг байгааб? Баһа энээниие дуулагша һэн даа, дээдүүдынь так Амаршалангын Дагба габжанай хотогор хээрыем танинагүй гүш, колхозой гэһэн тамга, тэдэш дуунууд. Баруунхан Загамни, заахан сагаан. Энэ иигээд бэе бэеэ дуулдадаг дуун байгаа ха юм. Аха. Дуу андалдаан гү? Андалдаан. Аха. Бэе бэеэ дуулаха, бариха, тиигээд лэ ухаангүй, зариманиинь һайнаар, гоёор дуулаһан даа, зариманиинь муухайгаар. Аха, тиимэ, тиимэ. Бэе бэеэ. И тэрэниие олон энээниие бэшэжэ үгэһэн. Ажал тухайгаа дуулаха. Аха, тиимэ, тиимэ дуунуудые эжын дууһан. Так, сэржэм эжымни үргэдэг байгаа юм. Аха. Тэрэ сэржэмээ үргэхэдөө эжы. Дурдалга. Хүмэн хаан, Хайранга хаан. Хатан Хёлго манай тэндэхи. Үндэр Улаан-Хада, үргэн сагаан Заган. Гурбан гутай гурбан Заган, Майлын баабай Махагала. Гурбан ехэ Тагай эзэлһэн Тагай эжы Тамжид Намжил, энээниие эжы иигээд сэржэм үргэдэг байгаа. Потому что бөөгэй угтай байгаа ха юм даа. Тагай эжы Тамжид Намжил, Мухар Хүндын Муу Хара, хуу нэрэтэйнүүд. Гозгорой Монгол баабай Дугар Дархан, Улаан-Хадын Табан Богдо, Хара Хүнхэрэй, минии нютагай хуу. Алта Буурал эжы, Эрхыдэ Эрдэмтэй, вот энэ Алта Буурал эжы удаган байгаа юм тэрэ, ходор бөөгэймнай. Аха, Эрхыдэ Эрхэ, Эрдэмтэй Эрхэ Сэдэн ходорой тэрэ томо хүбүүниинь. Үдэ хаан, Һэлэнгэ хаан, Бар хаан, Халзуурай баабай Баян Тугад хаан. Байгал далай, ехэ далай, Бархан ехэ уула, Түнхэн хангай 33 мундарга, Буха ноён Бурхан баабай, Хан Шаргай ноён уула, Эрэлжын баабай Сүб, Эсүүр хаан, Баян хаан, Хухтын хаан, Хурдай хаан, Хүмэн хаан, аша гушыем харыт, зээ зүлдэгэйем гээд иигээд дууһан иигээд уншадаг байгаа юм. За, дуугаа дуулагты. Ардагайм дүрбэн. Потом морлоонойм гээд дуулаха. Юугаа бэдэрээш? Юугаа бэдэрээш? Тэрэ бэшэ. Бэшэ. За. За. Ардагайм дэрбэн, туурые Алтан хан дэлхэй үргөөжэн, алдуутай лэндүүтэй ябажархёо лам, абал эжым хүлисүүжэн. Морлаанайм дэрбэн, туурые бүмбэрсэг дэлхэй үргөөжэн. Багахан алдуутай ябажархёо лам, абал эжым хүлисүүжэн. Эмнигым дэрбэн, туурые энэхэн дэлхэй үргөөжэн. Эндүүтэй алдуутай Жэлабам хулисуужэ. Мүнөө майн 9 дүтэлжэ байна гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ таниие иимэ һайхан Илалтын үдэрөөр амаршалаад лэ, тиигээд лэ үшөө олон жэлнүүд соо иигээд лэ аша гушаяа хаража, элүүр энхэ ябахыетнай хүсэнэбди. Тиигээд, аха. Аха. Баярлаабди ерэһэндэтнай ехэ. О, лишний, однако тут говорили, всё. Аха. Тиигээд энэ манай энэ уран бэлигэй түбэй зүгһөө тиигээд нэгэ иимэ гарай бэлэг бариха һананабди, аха. Танай бүлэдэ. Аха. Ага, зэ. Но, тиигээд. Зэ, спасибо. Ном лэ даа, ном, ном. Хэрэгтэй ном.